ชวนให้คิดอนิจจัง ทุกสิ่งไม่ยั่งยืนจีรัง ย่อมผุพังตามกาลเวลา จะฝืนให้ยั่งยืนจนสิ้นโลกา อย่าได้หวังดังปรารถนา องค์พระพุทธา ท่านตรัสสอนไว้ เกิดแล้วคงไม่แคล้วต้องชรา แก่อาคราวแก่สมปัญญา ทั่วพารามีโถมไป เจ็บทุกข์ย่อมเวียนวนมีผลใคร ๆ สัตว์โลกล้วนรู้แน่แก่ใจ เกิดแก่เจ็บตายหลีกไปไม่พ้น ใครหลงคิดหลงผิดอัตตา เอ่ยว่าใจแจ้งกมล แม ้นใครปลงได้คงสุขล้น ชีวิตมีมองมน เกิดมาเป็นคนสมบูรณ์ ดับหายเพียงร่างกายไว้ชีวา แต่กุศลผลกรรมทำมา ย่อมแปลงค่า กลายเป็นทุน ส่งผลให้ทุกคนเวียนวนไม่สูญ สุขและทุกข์เป็นไปตามทุน ที่พวกคุณคุณได้ก่อทำมา ใครหลงคิดหลงผิดอัตตา เอ่ยว่าใจแจ้งกมล แม้นใครปลงได้คงสุขล้น ชีวิตมีมองมน เกิดมาเป็นค นสมบูรณ์ ดับหายเพียงร่างกายไว้ชีวา แต่กุศลผลกรรมทำมา ย่อมแปลงค่ากลายเป็นทุน ส่งผลให้ทุกคนเวียนวนไม่สูญ สุขและทุกข์เป็นไปตามทุน ที่พวกคุณคุณได้ก่อทำมา ขอความนอบน้อมแด่พระรัตนตรัย อันมีพระพุทธ พระธรรม พระสงฆ์ เป๋นสรณะตี้ปึง ขอกราบแนบไต่ไหว้สาถวายความเคารพ ครูบาอาจารย์ พระมหาเถ รานุเถระ ต้านเจ้าคณะพระสังฆาธิการ พระภิกษุสามเณรเจ้าจุ๊ตนจุ๊องค์ ทุกวัดวาอาราม แล้วก็ขอเจริญปอน มายังบรรดาป้อออกแม่ออกศรัทธา ต้านสาธุชนคนดีตังหลาย ป้อหลวงแม่หลวง ป้อออกแม่ออกเขาเนาะ ฟังกั๋นอยู่ตังบ้านตังจอง ตังหอตังเฮือน ตังบ้านตังจอง ตังหอตังเฮือน เปิดเครื่องฮับ เปิดวิทยุฟังกั๋นอยู่ตังบ้านตังจอง ก็มาปบมาปะกับรายการสัพเพ เหระปกิณณกะ ขอนลุงไก่แจ้ง ซึ่งดำเนินรายการโดยตนโตแห่งอาตมาภาพ ตุ๊ลุงหนันชัยวัฒน์ นาคเสโน แห่งวัดพระธาตุดอยน้อย ตำบลดอยหล่อ อำเภอดอยหล่อ จังหวัดเจียงใหม่ ก็มาปะกั๋นแถมเป๋นเจ้าตี้สองเนาะ รองจากเจ้าสุดท้าย วันพุธจะเป๋นเจ้าสุดท้าย มาปบมาปะกั๋น รายการสัพเพเหระปกิณณกะ ขอนลุงไก่แจ้ง เสียงธรรมแสงทอง ซึ่งสลับสับเปลี่ยนกับผู้อำนวยการเฮาเนาะ อาจารย์ท่านพระครูอภิวัฒนวิกรม ต้านเจ้าอาจารย์บรรยง อภิวัฒโนเนาะ ตุ๊ลุงก็มาเป๋นเจ้าตี้สอง ก็ได้เลียบเลียงเอาน้ำเอาธรรมมาพอง เข้าฮ่ำกำคือพอง ต๋ามตี้ตุ๊ลุงได้ทำการบ้านไว้ นะ มาอู้มาเอิ้น มาอู้มาจ๋า ปิ๊นเปิ้นกู้คิดนะ หรือว่าปิ๊นขวัญใจ๋ของคนเฒ่าตี้เปิ้นนอนบ่ใค่หลับ หรือว่าเปิ้นตื่นมาจั๊บหื้อก็ดี ก็มาฟังรายการสัพเพเหระ ซึ่งเป๋นรายการแรกตี้เป๋นรายการตี้มากั๋นโตปิ๊นๆ เป๋นรายการ สดๆ บอกเวลา เวลาขณะนี้ได้นะ บ่ใจ้เทป บ่ใจ้แหมจังอะ มากั๋นโตปิ๊นๆ เนาะ มาปิ๊นกู้ปิ๊นกี๋มกั๋นนะ ศรัทธาญาติโยม บางต้านบางคนนะ ก็ตื่นมาแต่เมื่อเจ๊าละนะ ตั้งแต่ตี๋ 1 ตี๋ 2 ตุ๊ลุงวันนี้ตื่นมาตี๋ 2 จั๊บปอดี ก็มาก็แตกตื่นมืนต๋าปืดผาออก โห พอนอนจูเก้าก้างเนี่ยนะ นอนจูเก้าก้างนี่แล้วก็โลดไปล้างหน้าล้างต๋า ก็มาเกมขอบเกมโค ห่างจ๊างห่างม้าทำดู เกม เอ๊ะ วันนี้เอาหยังมาอู้กับป้อออกศรัทธาเอี้ยกะ มันต้องมีความเกมพร้อมเนาะ คนลูกเจ้านี่เป๋นคนตื่น มีความพร้อมตลอดเวลา คนตื่นโตตลอดเวลาเนาะ ลูกเจ้าตื่นเจ๊า ถ้าว่าเฮาตื่นขวายนี่ โอ้ มันบ่เต้นสังอะ เปิ้นไปก๋านไปงาน เปิ้นบ่ได้ก๋านได้งานแล้วเนี่ย ก๋านเฮาไปฮับจ้างแซมฮ้าย ศรัทธา สมัยแต่ก่อนตุ๊ลุงนะ ก๋านไปฮับจ้างนะ ก๋านเลยเวลาไปสักหมอกจั่วโมงนึงก็เถิงใค่ไปละ ก็กิ๋นข้าวหลายนะ ก๋านเฮาไปไหนเฮาไปตกก่อนเปิ้นมันดี ไปไหนก็ต๋ามนะตุ๊ลุงนะ ก๋านไปตี้ไหนไปตกก่อน ไปกำลุ่นเปิ้นผ่อก๋านโซะโซะดีอายเปิ้นเนาะ เปิ้นมีขี้ต๋า หยังผ่อเฮาหมด ก๋านไปงานศพก็ดีใหญ่นะ เขามาฮับจ้าง ก็หยังเตียวไปแต่หมอกดารานี่แหละ มาปุ้นละเนี่ย ปุ้นน่ะ ปุ้นใส่มาเม้งๆ เนี่ย มันดีอายเปิ้น ก็ไปก่อนเปิ้นมันสบาย มันไปวอร์มอยู่หั่นยะ เหมือนกับเดี๋ยวเนี้ยนะ ตุ๊ลุงก็ลุก บางพองก็ย่ำเต้นลุกเตอ ย่ำตื่นเตอนอ อย่างก็ไปปิ้นสังเนาะ พักผ่อนสายต๋า พอตุ๊ลุงมันลุกมาต๋ามหน้าตี้ตุ๊ลุง ตุ๊ลุงนี่ลุกมาต๋ามหน้าตี้ ธรรมะคือหน้าที่ ตุ๊ลุงก็มาปฏิบัติหน้าตี้ของตุ๊ลุงไป เปิ้นตื่นมาฟังจั๊บก็ฟังไป ถ้ามันตื่นเตอก็หลับไปติ๊กๆ เน่อ แม่หลวงเน่อ บ่ต้องไปบังคับหยังสักอย่าง ทำฟังสบายสบาย ต้องไปเขตหยังสักอย่างอะเนาะ โอ้ ก็เดี๋ยวก่อนเน่อ ตุ๊ลุงจะไหว้พระก่อนเน่อ แม่หลวงเน่อ นอนอยู่หั่นน่ะ ไปลุกมาเตอมันเจ้าอยู่ จะไหว้พระแล้วก็ จะอันสวดมนต์กล่อมกันด้วย พุทธคุณ ธรรมคุณ สังฆคุณ กันต่อไป เอา ไหว้พระเกิน Arahaṃ sammāsambuddho bhagavā. Buddhaṃ bhagavantaṃ abhivā demi. Svākkhāto bhagavatā dhammo. Dhammaṃ namassāmi. Supaṭipanno bhagavato sāvakasaṅgho. Saṅghaṃ namāmi. Namo tassa bhagavato arahato sammāsambuddhassa. Namo tassa bhagavato arahato sammāsambuddhassa. Namo tassa bhagavato arahato sammāsambuddhassa. Iti pi so bhagavā arahaṃ sammāsambuddho vijjācaraṇasampanno sugato lokavidū anuttaro purisadammasārathi satthā devamanussānaṃ buddho bhagavāti. Svākkhāto bhagavatā dhammo sandiṭṭhiko akāliko ehipassiko opanayiko paccattaṃ veditabbo viññūhīti. Supaṭipanno bhagavato sāvakasaṅgho ujupa ṭi taṃ lokassāti. Jayanto bodhiyā mūle sakyānaṃ nandivaḍḍhano evaṃ tvaṃ vijayo hohi jayassu jayamaṅgale. Aparājitapallaṅke sīse paṭhavipokkhare abhiseke sabbabuddhānaṃ aggappatto pamodati. Sunakkhattaṃ sumaṅgalaṃ supabhātaṃ suhuṭṭhitaṃ sukhaṇo sumuhutto ca suyiṭṭhaṃ brahmacārisu. Padakkhiṇaṃ kāyakammaṃ vācākammaṃ padakkhiṇaṃ padakkhiṇaṃ padakkhiṇāni katvāna labhantatthe padakkhiṇe. Sabbītiyo vivajjantu sabbarogo vinassatu mā te bhavatvantarāyo. Sukhī dīghāyuko bhava. Abhivādanasīlissa niccaṃ vuḍḍhāpacāyino cattāro dhammā vaḍḍhanti āyu vaṇṇo sukhaṃ balaṃ. เอาละเนาะ ศรัทธาญาติโยมตังหลาย ถ้าตัดสลัมไปสักก่อมก็ ตอนสุดท้ายนี่มันกึดไปทางอื่นนะ ตกลงอะว่านี่ปากนี่ว่าไปจ้านี้ แล้วก็อันสมองนี่กึดไปทางอื่น ถ้ามันขาดมันตกบ่องไปก็ขอสุมาเนอะ บ่หลงไม่หลงเนอะ เปิ้นถึงว่า สีเท้ายังรู้พลาด นักปราชญ์เรื่องยังรู้พลั้ง ยังรู้เผลอนะ นายอำเภอยังตักคุณผิด หรือว่าง่ายๆว่าจ้างพระรถสี่ตีนเนี่ยนะ วันนี้ก็ได้สวดมนต์ก่อมไปปิ้นตี้เรียบร้อย ขอคุณพระเกี่ยวเจ้าตังสามประการปกป้องคุ้มครองฮักษายังมหาเจ้าสมณะศรัทธา มหามูลศรัทธา ตึงสองกัณณาเนาะ ตึงภายในภายนอก ภายในก็มีความอันตังครูบาอาจารย์ พระสงฆ์องค์เณรที่อยู่กับวัดกับวาเนาะ มีสรีติคา มีความสุขกายสบายใจเผยแผ่สัจธรรม คำสอนขององค์พระสัมมาสัมพุทธเจ้าไป แล้วก็ตังภายนอกก็หมู่เฮาเจ้าข้าตังหลายเนี่ย ป้ออุ๊ยแม่อุ๊ย ป้อหลวงแม่หลวงเขาเนาะ ป้อน้อยป้อหนาน ป้อจานลำวัด เฒ่าแก่หนุ่มกำใจยิ่งเนาะ อันเป็นกีฬานุปถากสันนิบาตตานเข้าบ้านจองห้องวัดเนาะ อยู่เย็นเป็นสุขเนี่ยแม่หลวงเด้อ ป้อหลวง อยู่ก้ำจูปูจา อยู่กินอยู่ตานไปปิ้นลมโพลมไส้ของลูกหลานตานเต้า ลุกมาเมื่อเจ้าก็ ยิ้มแย้มแจ่มใส อู้จาปราศรัยกับลูกกับเต้ากับลูกกับหลาน เปิ้นพี่น้องเจ้าบ้านบ้านไกลเฮือนเคียง ยิ้มแย้มแจ่มใส ปิยวาจา อู้โมนจาหวาน กำอู้กำจานี่มันเป็นความสำคัญกำแล้วแหละ ผัวใดเมียใดก็ตาม แต่ว่าอยู่กันนี่นะ อู้โมนจาหวานใส่กัน มันอู้อันมีความซื่อสัตย์ซื่อตรงต่อกัน อู้โมนจาหวาน ฮักกันแป้งกัน ปิ้นผัวแก้วเมียแสง ผัวแป้งเมียฮัก เปิ้นว่าอยู่ตู่เฟิงก็ปิ้นวิมาน แต่ถ้าว่าผัวใดเมียใดบ่ไว้ใจกันก็ดี บ่สัตย์ซื่อต่อกันก็ลักอกลักใจกัน ผิดพ้องมองใจกันนะ เปิ้นว่าอยู่ตึกเจ็ดจั้นก็ บ่มีความสุขนี่นะ มันอยู่ที่กำอู้กำจา เอาจิตเอาใจใส่กันไป เป็นกำลังจิตกำลังใจ โต๊ะโลมกันไป เปิ้นว่านะ ป้อหลวงแม่หลวงเขาก็โต๊ะโลมกันไป สุยกันไปเนาะ คนเฮานี่มันปิ้นสุยเหมือนกันหมด ว่าเปิ้นว่าโต๊ะอะ แต่สุยไปตังดีนะ จุไปตังดี สุยไปตังดี บ่ใจ้ว่าจุหื้อเสียข้าวเสียของ ตกเบ้เสียเงินน้ำใจ เป็นกำลังใจซึ่งกันและกันนะ แล้วเตือนเนี่ย เปิ้นฮ้องเพลงเนี่ยเนาะ เปิ้นประกวดฮ้องเพลงก็ดี โมน เฮาก็ว่าโมนแต๊นี่แหละ โมน เนี่ย เป็นกำลังใจกัน เจ็บปิ้นยินอุ่นไปใจหาคุณ เจ็บไข้ได้พยาธิ ฮ้องยุกฮ้องยา หน้าเปล่งตาเปล่งเฮาแต๊ หน้าตาสดใสนี่ มันเจ็บปิ้น พุกท้าได้ออกฮ้องยาแล้วนี่นะ มันใจดีลูก กำว่าจะได้ออกฮ้องยาเนี่ย ไผจะไปโมนน่ะ อยู่ฮ้องยา ศรัทธาเนาะ ตุ๊ลุงเคยไปอยู่ฮ้องยาเหมือนกันน่ะ ไปนอนฮ้องยาน่ะ โอ้ ตวมันเริ่มฮู้คิงฮู้เนิเนี่ย เป็นว่าหมอเปิ้นเอากิน เอาหื้อกินยา เอาหม่ำ หม่ำ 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 อ้าปาก อ้าปาก เอายาเข้าใส่ตุ๊ลุงปอกหลับนี่ เปิ้นมาแอ่วหาก็บ่ฮู้เรื่อง ศรัทธามาแอ่วหาก็ตื่น เพราะมันหลับ มันหลับดีแต๊ๆ ไผมา ไผไป ไผมาก็ตื่นบ่ฮู้ ยาหมอนี่เน็ดหนักแก่ ตุ๊ลุงไปเข้ากำป่าแหว ก่อนนะ ปิ้นตุ๊ใหม่โด โอ้ ตุ๊ปอน่ะ ตุ๊ลุงเปิ้นเฮือน เอ้า มึงไปเนอะ มึงไปเข้ากำ เฮาก็เป็นตัวแทนตุ๊ลุงไปนอนเข้ากำป่าแหว โอ้โห ศรัทธาญาติโยม เปิ้นแปงตูบโด เปิ้นแปงตูบ ตูบปิ้น ปิ้นตีไปนะ แหวดกองฟ้อนหั่นวะ แล้วก็หางพวกนะ จับเพาะจับแม่น เปิ้นมาเผาศพอะ สุมาเด้อ อยู่ดีมีสุขนะโลนเด้อ อยู่ดีมีสุขนะ อู้กำบ่าเก่านั่นนะ โอ้ ประวัติแดงอันปึงลึงลูกม่ามเจ้า โอ้ นอนก็บ่หลับ ตืดหูใช่ปะ ตืดหู เปิ้นบ่หลับกันหม ด ดักวิดดักวอย อันนี้นี่ป่าจ้าป่ากำแต๊ๆเลยเนาะ โอ้ หาตาหลับกำเดียว นกเก๊านั้นคือมาจับอยู่ที่ตูบ อันนี้อยู่ตำบลหัวนะ ก็วักวักวัก สะดุ้งตื่นได้ปะ ก็มาเยี่ยมไปห้องไกลๆ ว่านกเก๊าตัวนี้ก็ ที่จริงมันก็มีสังแหละ อันใจเฮามันโก ไปมันได้ มันมีอุปสรรคหลายอย่างเหมือนกันนะ อันเขากำนี่ก็เนาะ อุปสรรคมีห้าอย่าง ก็ว่าเขากำนี่นะ มันมีอุปสรรคอย่างเดียว หนึ่ง ฝนตกหาใหญ่ สอง มดงามไต่ สาม ไฟไหม้ตูบ สี่ หมาฮ้อนหมาเห่า ห้า ขี้เหล้าเดือด มีห้าอย่างอะ อุปสรรคเขากำนี่นะ ฝนตกหาใหญ่ มันหนีฝนหลายเติบนะ ศรัทธาญาติโยม โอ้ มีหันเติบไปเขากำที่ไหนเนี่ย ไอ้เฮาก็ว่าฝนตกก็ยังบ่ฮู้ โอ้โธ่ เปิ้นว่าตกมานี่ เพิ่นนี่บ่ฮู้คิงเนี้ย เปิ้นว่าอย่างโบควายว่าหั่น น้ำมันไหลมาหยอดที่ตูบตุลุงหมดอะ มันไปอยู่ได้กินได้กันเนาะ แล้วก็อันไฟไหม้ตูบนี่ก็มีแต่เนี่ย ตูบปอกอะ เปิ้นน่ะจี้ตีนไว้กัน แล้วก็มันตูบนี่มันเปิ้นเอาเฟืองแปงอะเนาะ เจื้อเฟืองอย่างดีนี่ โปโต เขากำปะแหวหิมบ่ดีอะกะ ตื่นเนี่ยตึงปะแหวเลย อันเปิ้นจี้ตีนละแล้วก็เปิ้นจะนอน แล้วก็เอาตีนมันปัดใส่ตีนเนาะ ตีนมันก็ลุ่มลง มันก็ติดเฟืองกะ โอ้โต เหลือเจ๊กตื่นไฟกันเนี่ย โปโต เดือดร้อนครับ โปโต ไปมี โปโต หิมชาปนกิจไปในตัว ไฟไหม้ตูบนี่ก็มีนะ มดงามนี่ก็เหมือนกันนี่ เขากำนี่นะ มดงามมันไต่นี่เต้นี่เด้อ โอ้ ก็กินหยังขวางเฮถึงได้แหละ มดงามมันขึ้นมา มันสูนเฮานะ มันสูนเฮานะ โธ่ เดี๋ยว ตุ๊ลุง นี่ เจ้าบ้านกำกันก็ เดี๋ยว ตุ๊ลุงออกมาก่อน จะอาราธนามันไปก่อน โปโต สา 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 ปิ้นว่าหลิ้นไปก่อนวะ มันได้มีสัปปะนะ เขากำนี่นะ แล้วเขากำวัดไปเดือดร้อนจัง โปโต ไปปิดที่หน้าดีโก้เนี่ย เขากำวัดอะ นั่นเขากำปะแหวนี่กะ เอาตูบมาไว้ห่างกันที่นี่ แล้วก็คนเก่ามันแปงตูบเอาไว้ก่อนเปิ้นฝังอะเนาะ นี่เอาบ่ เอ้ย โปโต มันเปิ้นอ่องหล่องจะดีเนาะ โอ้ อุ่นดี อุ่นดีกะ อันนี้ก็อู้เรื่องเก่าไว้เด้อ อู้ไปโลดไป เวลาก็หนีบมา ตุ๊ลุงจะเตสน์ธรรมนะ ศรัทธาญาติโยมทั้งหลาย แต่ว่านี่ก็ขอโทษด้วยเนอะ ว่านี่ก็ไม่ได้เอ่ยจื่อเปิ้นเส้ง เจ้าภาพการเตสน์ก็มี ศรัทธาปอปัน แม่ใหม่ คำจันทร์ บ้านแม่โกง อำเภอสันทราย จังหวัดเชียงใหม่ เปิ้นทำบุญตานธรรม อุทิศบุญกุศล แผ่พายายบุญไปหาปอชุม แม่แก้ว คำจันทร์ แม่ไฝ อินปัน ที่ล่วงลับไป แล้วก็ลืมเอ่ยเปิ้นทำกำปอตาแม่สมเนอะ ปอหลวงตาแม่หลวงสม อินปัน ที่เปิ้นได้เสียแก่ชีวิตไป ว่านี่เอ่ยเปิ้นจื้อเส้งเนาะ วันนี้ก็เอ่ยทำกำหนึ่ง แล้วก็จะเตสน์น้ำเตสน์ธรรมทำกำหนึ่งเนาะ แล้วก็ศรัทธาก็โลมโทรไปเนอะ ตึงหลวงตึงหลายอะ ก็เดี๋ยวมีไผพองก็ พี่น้องวันนี้ก็ตั้งพี่น้องตั้ง ฮอมบุญเนาะ เหมาก็แล้วกัน แปลว่าปูคาบ่ ปูคาเหนือ วันนี้สายบุญของหลวงพ่อมานิตนะ หลวงพ่อมานิต ถาวโร สำนักสงฆ์ฮอมบุญ ก็เดี๋ยวจะเอาจื่อเปิ้นมากล่าวเนอะ เปิ้นได้มาฮอมบุญวันนั้นนะ เปิ้นมาหลายตี้ มาตี้วัดพระธาตุดอยน้อย ลงดอยลงไปก็ไปตี้วัดปากทางเจริญ เจริญไปตางปุ้น ไปแต่กาดนัดแม่น้อย แม่น้อยบ้านดอนโลง ไปกินก๋วยเตี๋ยวน้ำใสกันตี้หั้นแถมเนาะ มากันสี่คันรถตู้เนาะ อันนี้ก็พี่น้องตัง สายบุญของหลวงพ่อมานิต ถาวโร ตังฮอมบุญตังสันกะ ตังงานดอยสะเก็ดโลดเนาะ อันนี้ก็เหมากับพี่น้องกู ปูคาเหนือนะ พี่น้องบ้านเหล่าก็ดี โบกก้างก็ดี วันพุธก่อนเนอะ บ้านเหล่าป่าเจ้าตาเขียว แล้วก็พี่น้องตังโบกก้างสันกำแพง วันพุธก่อน เหลือแถมเจ้าหนึ่งอยู่เนาะ ตุ๊ลุงก็ว่าไปก่อน ตุ๊ลุงจะเตสน์ธรรมสาธโวเนอะ วันนี้นะ ศรัทธาเนอะ เตสน์ธรรมสาธโวก่อน ปิณฑำแฮปปี้เบิร์ธเดย์นะ ทำอานิสงส์แฮปปี้เบิร์ธเดย์ โอ้ ทำอานิสงส์ทำบุญสวัสดี ตุปีเจริญเนอ ไหว้สาตุปีเลินเนอ ว่าที่เจ้าอาวาสรักษาการเนาะ แล้วก็สถานีวิทยุเพื่อการศึกษา พระพุทธศาสนาและวัฒนธรรม FM 104.50 วัดไฟหุน ว่าวัดไฟหิน อันนี้ก็ส่งกระแสเสียงไปไกลเนอ ข้ามห้วยข้ามดอยไป ไปลำปางพุ้น นะ อาจารย์ท่านพระสมุวิศวัตรนะ วรกิจโจเนาะ เปิ้นก็เป๋นพระเจ้าหน้าที่ ก็เกี่ยวเชื่อมสัญญาณไปเป๋นตี้เรียบร้อย แล้วก็สถานีตังแม่แจ่มโตย ตุปีอุดรเนอ ตุปีอุดร มนต์เสียงธรรมจากแม่แจ่มโตย 91.0 โตย ตี้หน้าวัดบ้านเวียงหนองหล่องเนาะ ซึ่งก็ 91 นี่ก็ได้รับความดูแลจากท่านอาจารย์สว่าง กันทมูล จากร้านเวียงทองพาณิชย์ แต่ปอก้อยดูแลอยู่ ก็ได้ส่งกระแสเสียงไปละนะ ตอนนี้ตุ๊ลุงจะเตสน์ธรรมก่อนเนอ เตรียมทำก็กุกุมามาพองก็สุมาเนาะ เพราะว่าตุ๊ลุงนี่เตรียมทำมันจะบ่โมนเหมือนกับพระครูวรธรรมนาถ พระครูสมศักดิ์เขาได้เปิ้นเตรียมโมนได้กะ เอาฟังแล้วก็ติดอกติดใจนะ ตุ๊ลุงก็ไปตามยี่ห้อเนาะ ยี่ห้อมันมาอย่างอี้นี่ ถ้าเปิ้น 125 ตุ๊ปุง ฮังตุ๊ลุงใน 65 เนี่ย ฮอนด้า 65 รุ่นเก่าเนาะ มันก็ไปอย่างอ่อยหวานน่ะ กว่าลอยๆ เมอจ้าจ้า เอา ว่าไปก็ยาวไป ถ้าว่าทำเกิดเนอลงเนอ ฟังไปก็หลับไปเนอ อานิสงส์การทำบุญวันเกิด แฮปปี้เบิร์ธเดย์เนาะ แล้ววันพุธนี่จะทำสืบชะตานะ วันพุธนี่ก็เป๋นทำสืบชะตา ของเจ้าภาพเก่าก็แม่ใหม่ศรีวิชัย บ้านไร่พัฒนา ตำบลป่าไผ่ อำเภอสันทราย จังหวัดเชียงใหม่ เปิ้นเป๋นเจ้าภาพเนาะ จะเตรียมทำสืบชะตา เตรียมทำยองวันพุธอะ อันนี้เอาทำลาวก่อนเนาะ นะโม ตัสสะ ภะคะวะโต อะระหะโต สัมมาสัมพุทธัสสะ โย จะ พุทธัญจะ ธัมมัญจะ สังฆัญจะ สะระณัง คะโต จัตตาริ อริยสัจจานิ ปัสสะติ สัพพะทุกขา ปะมุญจะตีติ สาธะโว ดูราสัพพุริสะตังหลายตังหญิงจายหนุ่มเฒ่า มีศรัทธาเข้าเป็นประธานต่างมีใจ๋บานจมจื้นปีติ ตื่นยินดีมาอัญชุลีขับไหว้ ย้อนว่าได้เป็นวันครบไขว่ แห่งวันเกิด เพื่อจักหื้อผาเสริฐเจยบานนะ จึงกระทำบุญทานหยาดน้ำฟังเอาธรรมพร่ำตวยไป ย่อมเป็นปัจจัยป่องแผ้วเป็นดั่งแก้วรัตนมณีได้สดสะดีไปภายหน้า บ่ได้ต่ำจากเครื่องกา ขอศรัทธาผู้เป็นเก๊าเจ้าภาพ อันยอมือขาบคมเก๊าตังหนุ่มและเฒ่าหญิงจาย อันว่าอยู่ยังใหญ่มวลหมู่อดทาอยู่ฟังไป แปลงใจ อาศัยต่อตั้งต่อตามบาทขอบาลี กำนาธรรมบัดนี้แด่เธอศรัทธาอันว่าสัพพัญญู พระพุทธเจ้าตนเป็นปิ่นเกล้าติโลกาจารย์ นำสัตว์ สงสารมวลหมู่อันนาหือได้ป๊นจากเครื่องกา ได้เทศนากล่าวไว้ว่าสัตว์โลกไตรสงสาร มีประมาณหลายแหล่นับบ่แปะสังขยา มีหลายภาษาเจื้อเป่าตั้งแต่นั้นนา ตี้แต่นั้นเฮาก็หากเหมือนกัน คือในปัจจุบันเอากำเนิดอันใดมาเกิดเป็นคนมีตัวตน สิละร่างกายย่อมมีเกิดแก่เจ็บตาย พัดพรากได้บ่ได้ป๊นจากเสียไหน บ่มีไปจักหลีกเว้นอันไปจากอันเส้นอนัตตา คือกายาแห่งเฮานี้พระเก่าจี้ว่าบ่ใจ้ของเฮา บ่ใจ้ของเขาสักกากอัน ผู้อื่นหากยื่นปาน ว่าหากเหมือนกัน จูผู้บ่เว้นกู้ยิงใจท่านตังหลาย มวลหมู่จงพร่ำรู้ตามธรรมดังพระองค์คำตากล่าวบอกเล่า ว่าคนเฮานี้เฮาเมื่อเกิดมาหัวตี้กายามีก็เป็นเด็กน้อยพงอ่อนอ้อยเยาว์วัย เมินนานไปขึ้นใหญ่ย่างเตียวได้ไปมา ต่อเต้ามีกายาเป็นหนุ่มเป็นสาว พ่องกอบมีผิว ขาวแดงดำ ตามเผ่าพันธุ์แปลงตกแต่งมา เอากำเนิดแห่งไพมาน เมื่ออายุพันยามหนุ่ม มีเนื้อหนังจุ่มดีงาม กาล ตามล่วงไป ปลายนาอายุ 40 50 เลยไป เนื้อหนังใสล้ำล้น ก็มาเหี่ยวย่นหย่อน ยานหย่อนบ่เหมือนแต่ก่อน ปางลางอย่าย้อนว่าอนิจจัง บ่มั่นบ่เที่ยง อู้ความเหงี่ยงไปมา เนื้อหนังมังสาก็มาย่นย่อ บ่เมื่อบ่เป็นดีพอดีแยง เคยแข็งแรงแต่ก่อน บัดนี้ดูอิดอ่อนหิวหอด กาลอายุรอด 60 ปี 70 ปี โรคาพ ยาธิหลายแหล่ ปานดำปานแดงแผ่เต็มตัว ผมยังหัวก็มางอ เขี้ยวฟันออกหลุดหล่อน ตุ๊กแซมซ้อนมากลำ กินข้าวน้ำอาหาร ของข้าวหวานก็มาหยุดหย่อน ยามเมื่อแต่ก่อนก็ว่าดูลำ บัดนี้แม่นจักงาต้มยำลาบซา และก็แกงอ่อม หรือว่าของจอมของดอง สะปะของผักไม้จำมาเป็นต้องได้ใช้ ได้เลือกของที่มันเป็นเปลือก อย่างบะเขือพลอย ตังบะหอยน้อยจ้า แล้วก็กิมปูตังแคบหมูแคบมัน ของครบฉันบ่ว่ามีหลายอยากกินบ่ได้หลายอัน ย้อนว่าเขี้ยวมันหลุดหล่อนกินบ่อากินอันใดก็มาหยุดหยุดหย่อนหย่อน พอ ประมาณพอกินอาหารเคี้ยวก็มายากบ่ เคี้ยวว่ายากกันนะ ตำเต้าและตำบะเขือ แกงอ่อมซาลาบก็ปอตี้บรรเทา กืนง่ายกินปอกก้ายตึงหวาน ตุ๊กหลายอันบ่ผ่อนนะ ตุ๊กซ้ำซ้อนปามาปานกันกินอาหาร บ่อนนาเลือกใส่ไฟ ต้องไหม้จ้างบ่ตันนา ต้องมันบ่มันจักสู้ตุ๊กมาสู่ โอลำมอกจ้างไหลออกตังลุ่มตังบน ตุ๊กเว วนยามเมื่อเฒ่าแก่ชรา ตัดสมาเหตุนั้นลาว คนหนุ่มเฒ่าหญิงชายอันว่ามานั่งยายเป็นหมู่ อันมาพร้อมหน้าอยู่ฟังธรรม จุ่งปากั๋นจ๋ำจื้อไว้เอาเป๋นไม้ไต้สอนต นละ ว่าคนเฮาเกิดมาทุกคน ชาติหนึ่งอย่าได้ประมาท ละสามัญพิจารณา ข้าพเจ้าว่าตั๋วเฮานี้เกิดมาเป๋นคน ก็ย้อนบุญกุศล แต่ก่อนอันสร้างไว้บ่อนเมื่อปางหลังมา ปะปังคืนขอบบุญส ยองตอบเฮา ละมีลักษณะงาม มีลักษณะล้วนถ้วน มาตีนมือบอด ด้วนงางอ ขางอหูตาก็ดี ปอพร้อมไขว่นับเป๋นบุญใหญ่หลวงหลาย ดัง พระมุนีนายตน ยศโยชน์ได้ผายโพธิเตสนา เป๋นบทบาทคาถาว่า กิจโฉปฏิละโภ ดังนี้ ไขกล่าวจี้เป๋นไต้ว่า ปุคคละผู้ใดได้เกิดเอากำเนิดเป๋นคน มี ลักษณะตนล้วนถ้วนว่าบ่ ว่าเป๋นบุญล้วนอันประเสริฐ เป๋นบุญอันล้ำเลิศนักหนาแลนา ในกาละวันนี้นา อันเป๋นวันดีผาเสริฐ เป๋นวันครบรอบวันเกิดเวียนมาเถิ ง ได้ล้ำเปิงเถิงสังขาร ได้กระทำบุญตานหยาดน้ำฟังธรรม พร่ำตวยไปตวยตาม หากเป๋นประเพณีงามบ่เศร้า อันนักปราชญ์เจ้าหากสักเสริญว่า มาเป๋นงาตั้งจ๋ำเริญไปนา คือยามเมื่ออยู่โลกลาเมืองคนละ จักปาหื้อตนป๊นจากตางตุ๊กข์ยาก อยู่ปาก๋านใดสุขเจยบ้านข้าพเจ้า บ่มีโศกเศร้าเครื่องขี กันต๋าย หนีจากหนีกล้าพลาก